Amigo, pe, pe, kohi ya, pe. Doŋ yin ya. Pe ya, pe, pe, kohi. Pe, pe, kohi. Anyo neno. Pe, kohi, kany ya. Lemo, kany. Ento gini gini. Ento. Kany ya, amigo, amigo, pe, kohi. En mono kare, en men nwoŋo alana, mare kini kane. Mary. Mary. Gin an akobbi gini. Ento gin opwod gin atemi cunyi poto iye. I cunyi iye. En, pe. Letter moro tye rwenyo wia kan arac ame pe rango ania. Robi nyi ryek. An aryek gira aŋeo. Ento gin oloko coyo leb apat. Atemo daŋ leb Muno pe tye abino. Atemo leb Laŋo pe tye abino. Kaka ame yin ineno ni Lira ca, doŋ obedo Lira atete. Daŋ gira an akobo. Ento pe oto gin lok. An ateca ateca. Tek Obaŋa. In adit ma pe iwot aber ame pe. Adok akwan aber doŋ. Ento jo te ŋeyo ni nwoŋo akwan atete ni. Ento man ni, gin pe owot aber. Kwan pe owot aber atwal ni. Waye i mano da. Ni an aneno gin ni kan ducu wora, ento an ata niŋo? An agwa mok boŋ niŋo? Ni akwan aber, ento kwan pe owot aber. An atye awo i calo. Awo i calo, pwod atye Kampala i cani. Atye atuno atuna paco. Kodi kane? Adeline, en ŋec ŋo? Adeline, Adeline, i nyiŋ Yecu. Adeline. Adeline, Adeline, i nyiŋ Yecu. Ŋo arac koŋ, Adeline, ŋo arac? An aye pwod adwogo ni, ŋo arac kedi? An cwari. An aye, pe ilwora, pe ilwora, pe ilwora. Wun mwac anaka ito da nwoŋo kwan kwe yo kan. Ŋo kara tye atimere koŋ? Ŋo tye atimere, Adeline? Ŋo tye atimere kane? An cwari ni, man paco tura en. Ape noko kede lanyere, ya oko cen, i nyiŋ Yecu. An abedo cwari. I nyiŋ Yecu. An abedo cwari, Adeline. Ŋa okobi ni an ato? An ato dok kwene? I nyiŋ Yecu, lanyere. Ai no, an abedo cwari. An ilwora doŋ ŋo? An aya i Kampala, Ajep do. Adeline. Man tura ene. Ibedo cega, doŋ myero adwogo paco-nu. Pe ilwora, bin, bin imak ciŋa. Pe ilwora, bin imak ciŋa. Adeline, ŋo arac koŋ, ŋo arac koŋ? Yin iye? An aye. Ŋo te timere koŋ? Kwan gini kene kun yin. Kwan na, kwan adwoŋ, kwan i, kwan e. Balu an acoo do, balu an acoo do. Balu an acoo ni iwot ikwany cen, cen tye i Centenary Bank, iwot ikwany cen tye i account. Pien yin iŋeo be an ageno. Oto ciŋa ene. An abino wot tuŋ Aruba kuca. Okwana gini ni ito oko. Ni an dok ato oko? Jo ocwalo kwena ni ducu, yin ila pera mutum. Aruba okobbi ni an ato oko? Piŋo Aruba tye apyede mane? Balu mane na, kene kob, man de John, kene kob kite kob balu kede. Dano. Ŋo omio Aruba okwano balu ni an ato oko? Balu. An balu me kwanyo cen i bank. An akobo ni cen tye i bank, cen tye i Centenary. Wot ikwany cen kuti lak aŋwen, me wek ikonye kede paco kan. Ama doŋ, wan gini en, en ado yin enyo, en ado kwan, kare dite lo alo, yin ilo kede Mario. Man ŋo ma Aruba otoŋ i kome ene? Aman ni mom abedo piny. Yin myero koŋ owot naka tuŋ Aruba koŋ. Me ikobo ni an aber, awene an ato iye. Kede awene bende, me kit koŋ balu kede. Man de kumo. Ni tye cakwari moro. An atye ka nati malo malo. Nwoŋo ka bedo bedo. Iŋeo ba, ni pata mi dun abed piny. O, atye amako lok moro i ciŋa kan. Da abino me iya pe tye ayom. O, ka mano tye ni. Iya mito ni aŋe ko ni ŋo te timere koŋ. An lo mo. Ya mo ko ni an ato oko. Nwoŋo ŋo te timere koŋ? Kan en balu no koŋ. Balu ni ine kwana kwada, jal te ŋeyo ni an ato oko. Kan en balu. Ete abino. En kwani wahe ni kendo gik ba. Jo. Yete turo mot ba. Yin. Ko yin inyalo kobe balu ni cokere, wek cokere moro tye. Yin ikwano dako ni balu ni niŋo? Koŋ cak kwana. Aman no en bino. En bino ri delle gere wok yen. Ami di cak kwana kwana. Ni bero pwod ikwana. Ajep. Yin kwana na ŋeyo ni kwana, kwan ko balu na. Ye. An akwana. Ikwana. Aman ko balu na ka winyo. Balu ni pat, ti bala me dano ka barra. Eh, an atye neno. Ino tamo tye ni ŋai kum dako na ni, ino tye mito laka, laka yen oŋo te rac kiri kong. An akobi gam giri wori, ento gwok lebi, pe kete i koma. An aryek ba tek. Ino kwani, ino kwani cik ni an ato, ba ko bal ba. Dano kero ba. Bal ni dano ba cik bang. Ino kwani dano ato. Ino kwani cik ni ko kwano mi, ino kwani ko kwano. Uyu ya twan. Itini ya. Pimo wi jot. Aman ni romi da, imito timo da. Kwai kome dwoko ke ot. Tye ba, an amito kobbi kop tin re niaŋ. Tye pe timo, iloko tye pe monen. En gin ijala ko en mo? Ela kobbi no, mito ŋeyo ŋo ame itye itimo. Dag gwokere. Dag tye no, mito ŋeyo an atye Kampala. Tiyo Kampala. Awor, tiyo Kampala. Ada penye tiyo Kampala. Aya, aryo, kobbi i leb munu, quick, but time. Left, right. Ite to jami lako ci, abono da jal lako. Gin a agoro, col uri piny. Yo to col uri ka pare no, yo yamba no. An mo, ka ate poko pien ta kare, lwok aboŋo ka woto oko. Apwonye ki mi. Kwan a leb munu ceng, kwan a leb munu ceng ca okelo ayela ni, alok i an, ka ja konyo, akobo ja gonyo, an aye dok awinyo. Ento kwan doŋ bene, ni doŋ man oŋeo kodi ŋo kodi ŋo. Kata leb munu gire an akobo aber. Ento adomo da. Ento adomo da, bulu woko niaŋ, niaŋ ŋeo leb munu. Kopporo pe. En obino leb munu me atwo atwo, yin inyutte megi, en omiyo ni yin itye calo aŋeo leb munu. En ka di yin itimo boŋi ni oko ducu. Pe ko iketo paja iye, ni woto no diri bedo ayot. Niaŋ. Eh, en ineno kodi mini ka jo owoto Kampala, mon te cako bedo kodi miŋo miŋo kidi. Can, can ne wot Kampala en dwa tene ni kom mon. Kom man dako ni kom. Pero en can acel. Aŋura cel en lok. Ŋoi. Yin. Kwayo ko ba moro ni. Alo? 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 Pe yin miri ni koŋono pe yin owelere. So jami na an ka cawa na oromo, mito idwogo ikwanya kede. An pa rie rie teko. Nino kwo bino yaka kan. An amoro kan na yin. Alo? Alo? Adwogo, adwogo, wot ka konyere. Yin ka iwari. Luke put. An ene atye ka tiko i jimi kuno. An ene atye ki kare. Lega na marac ti tumo acak ebe. Eh, yin kan. Ana me munu. Scovia. Scovia. Scovia kat oko peti anene. Scovia. Oh, anu di mu kuri ni ka tiko. Adoŋo, ŋo ko otimere doŋ, me bal na wiya ŋe rac. Ŋo otimere? Jo ma oŋolo yo kwewa. Jo aboro, ento ŋat acel lokke tye agoro. Kite neno kede pien apuro ŋat acel rac. Kare ni ŋo tire? Teka ni ŋat acel ŋo ocoke. Aŋe i kop me kuro. Akobbi pe itim ni, calo ni jo wot. Akobbi pe kop te koŋo. Man iwot te koŋo, dok ipwod i dog. Man wang cul iŋo? Pako i kop en, en kop i jo wara ka nino mo. Mi jo tye amito neka oko doŋ. Pe iwot imato koŋo but jo but caro tek ata. Yin ŋeri yin na iryet. Pe. Wek oti ba ya weko Kampala we ka. Eto ba, iwinyo ri kodo. Wa donyo ru. Wa donyo we. Alo biya tutwal. Eh, atamo ni John. Kop pe romo bedo arac oko, pien ŋat acel nene akobo ni tye agoro. Koma atye atamo ni caryo aye romo bedo i barac. Oh, an dok ayako ba. Aruba. Eh. Bano bino bala ya ca. Ko cawa dia me di ya di wona ni put bur me na put bur. Wan aworo. Aruba, cawa adi? Pe winyo ko ko ko. Cawa apar romo oko. Ka to me Kampala ni bor ca. Otoka yaa i kom cawa 11. Wa woto. Ka wa lu don kan ka wani akilo dan wa. Pe an tari an adwogo. Pe ko. Adwogo. Pe di na ron ko. Na de pe di kita ron du ke. Indo wa ta pe. Aya. Yin ci gor buru ko. Aya. Yin iwot ba? Aya. Imoro aja i kun? Ayo. All my real live niggas, throw your hands up. All my real live bitches, throw your hands up. All my real live niggas, throw your hands up. All my real live bitches, throw your hands up. All my real live niggas, throw your hands up. All my real live bitches, throw your hands up. All my real live niggas, throw your hands up. All my real live bitches, throw your hands up. All my real live bitches, throw your hands up. Ei, Brian, mutafute bana, jangu tuyambe, mutwale, mutwale bana. Ei, bana, mukwate namba ya motoka. Mukwate namba ya motoka, against, against. Ai, bana. Kede two, two moro tye obino i Lira, nyono tye ogamo pol lago. Ento cente pe i ciŋa. Cente ame, cente adwoŋ ata, pe onwoŋo baŋ dano i Kampala man ka osuto ni tye a ni. Pwod daŋ ocuŋ aryo, pe onwoŋo aryo adi. Eno keken cente man pe, kome, kwani ni wo, tam. Yes, hello, boss. Atye. Eh, atye within, atye within. Abedo diki, cawa adi? Sorry, pe amaro bedo iye. Atye kede atin Laŋo moro me Lira. Anaka aworo ma yaka ogowa woko. Owo accident no obedo kop no yo Nakawa. Obedo awoto me paco Lira. Yeah, so, agamo jami mere i police, te tamo ni myero oter i LD. Eh, awobi Laŋo nyiŋe Okelo Robinson. Yeah, hello. Okay. Sorry. Okay. Apwoyo. It's a brand new day. Kono en ka anwoŋo ŋattoro apenyo. Hey, ŋattoro i teko. Eh, omego. Acuŋo. Tye. Tye. Atye yenyo tuŋ awobi a olwoŋo ni Okelo Robinson. Oh, Okelo Robinson, eh? Tuŋ. Aŋeo. Katara ŋo ko yori. Aya i Kampala. Tye neno. Eri Robinson Janjada awor, en i palo, pe iŋeyo wan i kan wan olwoŋo ni Aruba. En i Janjada awor Kampala kunu. Ya bino eno. Paco gi tye. Oh. Ber. Apwoyo ni nyatina. Apwoyo. Eyo. Oh, tye. En odwogo i poto amanni. Ekel kom. Wadda pe. Pe kan akina. Welo ni wadu. Oh, welo ni wadu. Anwoŋo welo ni. Dok yo kan tye penyo tuŋ Aruba, Aruba. An kama aŋeo. Welo me paco. En ate kele kan ni. Ya, ka pa. An pwod tye. Kan tye. Kwoyo ni ba? Oh, kwoyo atina. Ireny ba? Atye. An anwoŋo welo ni i yo, anwoŋo i yo kaca. Te kobba ni, itimo ŋat olwoŋo ni Okelo Robinson. An akobo ni aŋeo gire, aŋeo daŋ, nwoŋo wek ateri ŋo. Paco, so atama kele en doŋ. An atama kele doŋ. Ata amin dot aro kobi ŋo kele. An olwoŋa ni Peter. Peter. Abedo atin Laŋo me Apac. Oh, Apac kute. Eh, ta. Atye i Kampala kede jo me Action Renaissance. Oh, jo na miyo dek. Eh, jo na miyo dek, akaka le jo tye me kema. Jo na bwolo wa kan nu ni jo aculi wa kwane, gin wi otimo jo kena wor, ero wan gi doŋ kan. Boma, boma. Gire yine daŋ, icwalo wa nyim ba. Abedo aber gire momot. Eyo. Wa yuŋ kuma dek atamo ni atina. Eyo. An abino kan ate nwoŋo awobi ni i yo. Nwoŋo atye yenyo tuŋ a Robinson gi. Aya ene. En odwogo i poto ni. Omina, omina eno. Okay. An aguri, an aguri. An adwogo gi won ato dum duya doŋ do ke. Pare. Eh, balo. Eh, ta. Para ko menno. Okay. Nwoŋo atye yenyo na holo ma cen bico karo kono. Okelo cen ka. En owoto Kampala. Eh, tye Kampala, an aya i kuno kono. Yes. Ginnoro, ginnoro bino ŋolo dano oke. En otamo ni myero eŋol yo, ento gum marac oto kade go iye, neka. Ikobo ni ŋo? Ai, jo. Ai, do. Oh, Mary, ata Mary, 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 Mary. Ata Mary, ata Mary. Mary. Ata Mary. Ata me, jami pe ni dwet gin ame iwaŋo iye. Ata me jami ni ducu gin me gwoko. Rwot. Ata me ni me gin me gwok gin mene. Kun jami ni bedo. Muze, muze. An jami gire bi. Aruba be Kampala. Nwoŋo kari welo ni i yo. Atama kele doŋ. An aŋeo ginnoro daŋ pe ala. Ginnoro ma ŋol le ka wala ko gino. Ro ha bo ko Pe tira, winyo kop pi dyeceŋ en ba. Winyo coro kop pi en aworo ma. Mano atin ako dok oko joro atin ako ito. Miye di Mario. Ni noŋ dok ni na wi mi ake di ma. An awu na aya ni yo ma kumi ka dok yer na. Aneno cian ame. Dano oro to to pe ni yo. Dako cera ni pe awori. An doŋ ijaŋo teko. Kino man nara. Aruba ka ŋat apat. Mary. Mary, Aruba. Aneno do dako. Aruba. Kom cen. Aruba to yo. Ana cin. Kom cen. Kom cen. Ana cin. Mary. Mary. Ere nero do wan kino kitela ma. Atina pa wuri boro. Wora yo gina alwatina. Atinta mo ŋea ŋea gina alwat kede. Aol nana. Aol kom kede. Aworo ba ya wek akobi. Akami di man ade. Ade jo. Ai do. Man ni kana akobo ni akara ana bi mi ya report. Gino doŋ pe. Oh ya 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 ya. Mondo ŋado. Aruba. Timo ŋado. Aruba.